Organizing Committee, KCLF ho, le tuni nikho a gam le nam ngailutna jal a fasting prayer a hung jao ho jouse, KKL General Headquarter min ka ngailutna ka jana salam kahin bol in ahi. Tuin ka hin seiding tampi jong ka nei pon, i hetsah ma bangin KSO General Headquarter President pan asei tan. Jan nilhah chan gei a i lamkai ho hi pung nga a, pung ni a kikhen loi, pung thum a kikhen loi, pung nga a kikhen loi ka um uvin. Hijeh chun imacha lunggel jong akinei thei pon. Program hung kipe ka mu mu chun ka lunggel a, amasa pen a pan ding, taona item a, taona items a hi seiding tampi, ngaichat tampi ka nei in. Hiche jouse a chu phatah a pan ding ti chu ka lunggel ahi, hinlah i dinmun u nei toh talou jeh un jan nisun nilhum in, nisa noi gu noi a, akium in jan khovah in akihah kit in ahile, i lunggel bang ache thei lou jeh in, ka hung vaigei un, ka hung vaigei hon in, KSO pa toh, hijeh chun na ngaidam nau kahin thum in, nangho program gon khohsah lou le, ngaina lou, ngailu lou kahi pouvin, ka khohsah mama hijongle, adeh in, hitobang nu le pa te ho, tuni chan gei in, sei tam lou seh seh in, nangho tao hatna le, Pathen anga na mitlhi tui ho, alhunna ho jal a hi, tuni chan a hi, tuni nikho a hi, mi hijat hi hilai a kikhom thei nalai hi ve ti mu thei a um jeh in ho jouse chunga kipa thu ka sei in, Pathen ka thangvah in ahi. Kei thusei lampang ka them pon, sun le jan a imu lou a lhai khovah ding jong le ngapcha ka thanopna lang ahi in. Ahinla tuni nikho in ka ngaichat pen chu i hetsoh kei diu ka tahsan in, frontline langa apang thei thei pang uvin, taona langa, hem le thal langa, i galmi ten eibolna ho hi jo dichat ahi pon. Eiho sochatna ding imacha mu thei na um poi. Hinlah, hingjing Pathen ho ihi jeh uvin tuni nikho in, mi hijat pi lentol letseh ding um thei nalai un Pathen min loupina thangvah kit un ahi. Alhi toh, anap toh, ani chen ponsil, bouseh hin kipoh a, a in le lou anei gou jouse kichai a, kum asom asom a sim ijat ham ahung kikholna, ahung kiholna ho, aji a, achat anaote ho, makho ding kholna a, in le lou hen lang nei le gou an khol ho jouse kichai a, lengvai tah a kap le mao pum a hung vahlut ho, vekol sinsah kahi jeh in, ka nubin nikho atam in, ka lhilon nikho atam in, tuni chan gei in ne thei le le in, eikoi nalai uvin ahile, hijeh chun Pa Pathen min loupina vel hi thangvah kit uvin ahi. Tuni nikho mipi het dingin thu tam sei pong katin, thusei themlou kahi jeh in, ka seidoh nom chu, genthei hahsa tah a i sopi u le nao hung ho jouse hi, vetkol thei thei in akivekol in, lhaina thei thei a kilhai in, aneh le chah diu akiboipi in, ahin tuni nikho a vel a i taopi kit diu a ka nop chu, weather a kon hiding ham i sei thei pon, nat le sat hi ahung hat lheh in ahile, keiho hi pumboi in ka boi kit tauvin. Neh le chah a dinga akiboipi in, akitao in, i tao uvin, Pathen in neh le chah tuhin lungmonna khamset hijongle, ne thei le dinga eikoi nung u hin, nat le sat a hin, ha boi in ka boi kit tauvin hijeh in. Talou a nat le sat a i thi be be kit uva ahile, ipi ti diu ham ti jong hi tuni nikho in ka lungdonna lentah khat u hijeh in. Pathen a kon in ahimo um pon hijeh chun pate ho, nute ho, i tao jing diu ahi, nei taopi jing diu ahi, alhai le ho jong, aching athem ahat kahi pouve hijongle, ngailut le khohsahna jal a kilhai ahi jeh in, na taonau hi ngaichat jing ahin, tuni nikho hin, kei record dan hin, inmate hi 16,000 val hi aum in, chuteng le camp 102 tobang ahin, akikhosa in. Hiche tilou a, ama private a hithei thei na insan kila a, ahilou le u le nao bel a um jong sang nga val a kium kit in. Hiche ho jouse a dinga jong hi, na taonau ngaichat jing ahi ti tunin ka phongdoh nom in, gal le tol jeh in i boina ho jouse hi i genthei soh kei uvin, ajam lou ho jong i genthei uvin, ajam ho jong, ahung gal jam ho jong i boi uvin, i genthei uvin. Hinlah, tuni nikho in i kithukhom uva, i kingailut uva, lungkhat tah a pan i lahkhom lou uva ahileh, i genthei hahsatna ho jouse, i boisuh keina ho jouse nung le zero i suhkhah uva, Pathen gotna i chanbe thei kit nalai hi. Hijeh chun Pathen hah koukou utin, hah belbel utin, toh le thama department chom chom a kivaihopna jouse a i panna cheh uva pan hah la in la utin, hichea kona chu i hung kilungto thakhat a, i hung taokhom uva, pan i lahkhom teng uleh Pathen in i lampi diu eikom uva gal eisat uva. Chuteng chuleh, eiho dinga chu i lhunna diu chu lampi hung um tei ding ti hi kinem lal louvin tunin tao jing leu hen ti hi avelin ka tao nom in, appeal ka hin bol nom in, tu jong hin, tuni nikho a ipi, itobang dinmun i lhun diu ham, mithi jong hi i vui diu ham, i vui lou diu ham, seithei dinmun aum tapon, Hiti tobang a, i chung uva, eiho sung kah a jong hi, lunggel kibah louna tampi um in, lamkai tampi, organization tampi kisukhom i hi jeh uvin, i lunggel hi, i pohdoh soh kei uva ahileh, thakhat a chekhom thei lou. Hiti hi jeh chun, sun le jan a lhai le ho, gim le chol a, galmun a, frontline a pang a, ahilou le hilang a neh le chah boipi a lhai le ho jouse jong, atamjo, i lunggel ahilou le, i tha i jung hin ne mang. Chu hiche tobang natna khat i nei nalai pau hi, tuni nikhon i taobe kit diu lamkai ho, pastor ho koma ka thum nom in, ajeh chu atamjon i seidoh ngam pouve, ken jong thengpen in seidoh deh pong kate, hijongle i sung u natna khat hi abei thei nai poi. Hiche tahtah hi, phatah a he hon, asung gil a he hon, kipona le kithuh lal chu. Hichan geiya i galmi in suhchimit le thangmang ding, delmang dinga eigot a jat chom jat chom a i hina lou a, i mona ding hol a. Tuni chan geiya central government chan gei hin lang hijongle, hitia suhmang ding ei kigot jing laiya, eiho asung langa kiletsah nom nalai, kei thu che jep le, kei sei che jep le, kei lunggel hi jep le, hichepa lunggel adih poi, huchepa lunggel a ka tahsan poi tia kisual lalna le, kitahsan lalna le, eima, eima i go a i che jing nalai pau hi. I lelha thengset nai pouve tuni nikhon. Hiche hi tuni chan geiya i lolhin thei lou nau hi. Tu chung hichan gei dinmun i lhun nau hin, hiche lunggel chu pailhau tin, Pathen a kingai u tin, lungkhat thakhat a i dinkhom uva ahile, tuni nikho a akicha pen, ameisan pen jong hang ding ahi, kicha lou ding ahi. Ahinkho atoh ngam ding ahi. Ahinkho phal a pang ngam ding ahi. Koimacha Aizawl a jam pon tin, Guwahati a, Shillong a, Delhi a jam lou ding ahi. Ti hi kaseidoh nom in, hijeh chun pate ho, nute ho, i taona item a jong hiche hi hamansah utin, hajaosah utin. Kati lona chu avel in sei kit leng, Churachandpur hi lamkai tamna, organization tamna ahin, hiche ho jouse lungkhat tah le thakhat tah a che theina ding pa hi thil hahsa jong hinante ahinla, Pathen a kon a himo umpoi. Pathen a kon a bolmo umpoi, ahimo umpoi, hijeh chun i taonau hatah tao nalai utin, galmun a frontline a um ho jong i taopeh u ngaiyin, refugee camp a um dammo veise ho jong i taopeh u ngaiyin, hiche lamkai department jat chom chom a panla ho jouse jong i taopeh u ngaiye. Hiche bana eiho kilungkhatna ding le lungkhat thakhat a i che theina diu, i galmi ten mi chom a eimu lou, eiho kichomsah teitei ti lunggel ho i nei nalai pau hi. Hiche hi adam tokah a, abei tokah a, Pathen hiche eisuhmangpeh, eilahmangpeh tokah uva hi ipi sei jong leu hen, mi noise i chan jing diu, mi thachimit i chan jing diu, tila jana ahilou le, i chan gam khat a eimusah hon jong imacha eimu dehdeh lou diu, achai nikho teng le i bon uva i neh u thakhat i sohkei thotho ding ti dinmun a i din jing nalai pau hi, pona um lheh jing ahijeh chun tuni nikho in pate ho, Pastor, Reverend ahin, ho lamkai nu le pate ho jousen i taonau a jong hiche min phah jing ute ti tuni nikhon avelin kan seinom kit in, mabana chu go hung hitan, tui hung len intin, lampi le ho, mun chim ho, landslide ho hung um intin, neh le chah, ijakai ho, supply na ho hung boi hen lang hile, i lifeline neisun jong hi i taona i suhmil lou diu ka temnom in. Hitabang, hita hi iti chanpi hi, ikivah uva, ikisasa diu ham ti igel a le lungdon aume, i future diu jong gel phat ahitan, gel phat ahitan akigel thei poi. Hilanga thal a gin jing le mithi mimang um jong a eiki attack jing jin. Thal langa physical in attack eikibol in, center langa thu le lan attack eikibol hiche ho jin i future jong, maban jong ikalson be thei tapoi, hiche ho jouse. Ei lamang pi theu le, lampi eigon pi theu Pathen ahi jin tuni nikho in, hitabang program nahin gon chung uva pachatna sangtah kahin pin, jana sangtah kahin pin. Pathen in nama pui jing u hen lang. Itao jing uva, Pathen ibot jing lou uva ahile, eiho dingin, ima khu hi, abing cha khe nalai ti tun, achaina kasei nom in, seikhel seivang le Pathen kingaidam ding chan chu seitang kati pai. Kipa umin.